Hallo, hallo. Wunderschönen guten Morgen. Guten Morgen. Wir grüßen euch. Heute ist Umwelttag. Mit dem Umwelt verbunden. Ja, Jahresmotto, Natur verbunden. Wir sind verbunden durch die Landfrauen, sind wir beide. Genau. Und dahinter steckt ein Lächeln. Ja, genau, hier, ein Lächeln. Können wir eigentlich auch mal zeigen, ist ja sonst keiner da. Das zeigen wir, genau. Ja. Damit man weiß, wer dahinter steckt. Ja. Es war für ein cooles Geschenk von unserem Ortsverein. Super. Dankeschön an die Vorstandschaft. Dankeschön. Eine schöne Überraschung im Briefkasten. Ja, war super. Ja, warum sitzen wir zwei heute hier? Weil wir uns zusammen eigentlich für dieses Jahr eine gemeinsame Tour vorgenommen hatten, ne? Ja. Die Schleckergöschles-Tour. Schleckergöschles-Tour. Erster Teil ist leider schon ausgefallen, aber wir haben einen zweiten Termin. Ja. Guck mal, ich habe sogar das Blättle, unseren Flyer mit dabei. Ja, gut gemacht, mitgedacht. Mitgedacht, gell? Sonst hätte ich mich nämlich nochmal hin und her geschickt. Ach, komm. Und diese Wegstrecke wollte ich vermeiden. Du bist doch nicht hier, das ist nur das Personal, tu nicht so, gell? Nee, genau. Der erste Termin am 26. April ist leider abgesagt worden. Ging ja nicht, mit Corona war keine Möglichkeit. Nee. Aber wir geben ja nicht auf, wir denken ja weiter. Und wir haben einen zweiten Termin. 19.7., wir hoffen, alles geht klar. Genau, aber willst du nicht noch was dazu sagen? Schleckergöschles-Tour? Was steckt dahinter? Ja, wir nehmen natürlich Leute mit, die, wie wir, naturverbunden sind, aber auch zwischendurch gerne mal ein bisschen was schlecken. Genau. Und zum Thema, zum Schlecken. Ich meine, du bist ja bekannt für die Brezel, ne? Überall, wo ich dich sehe. Eigentlich für den Wein, aber Brezel ist mein markanter. Ja, Brezel ist mein Glücksbringer. Ich bin immer im Brezelglück. Genau, im Brezelglück. Ja. Und bei der Schleckergöschles-Tour ist, weil ich auch noch bei den Fachberaterinnen bin, bringe ich mal noch die Welt der Bienen, die Produkte der Bienen noch ein bisschen näher, was es da alles zu schlecken, zu genießen, zu verköstigen gibt. Also es ist ein großes Angebot, was wir da anbieten jetzt. Ja, jetzt haben wir die Leute Mund wässrig gemacht und nichts gibt's. Ja, gut. So geht das mir bei dir auch immer, ne? Die Brezel musste ich mir jetzt auch mal noch verdienen. Alles visuell, visuell. Okay. Aber du, es tröpfelt. Na gut, gehen wir rein. Gut. So, dann kann's ja losgehen. Jetzt sind wir im Trockenen. Guck mal, wenn du das so arg gewünscht hast. Oh, die Brezel habe ich dir mitgebracht. Dankeschön. Danke. Super, gell? Ich fühl dich gedrückt. Ja, oh, ich hänge meine noch an den Haken. So, das sieht auch gut aus. Deko. Na, schauen wir mal. Schön haben wir's hier. Gell? Vorsicht. Na, macht nicht mehr arg plopp. Du hast ja vorhin schon fatzen lassen, den Korken. Das war ich wieder. Ich habe sogar gedacht, mit Schütteln geht noch was. Sodele, dann machen wir's uns hier drin gemütlich. Zum Wohl. Ja, Tatsache, gibt's bei uns viel zu sehen, auch im Weinberg. Der lebendige Weinberg beherbergt ja auch zum Beispiel Vögel. Darf ich das mal zeigen? Das war hier drin im Weinberg. Oh, da fliegen die Federchen. Also der Weinberg hat jede Menge verschiedene Tierchen zu bieten. Auch, was haben wir da? Hier die Wespen. Hier hat eine angefangen. Ja, muss zeigen, ne? Das ist ja sagenhaft, wenn du siehst, wie die das anbringen. Das ist ja da oben der kleine Docht, wie so ein Sporn, und dann bauen die das da runter. So, die eine hat jetzt Besuch bekommen von der zweiten und die sind jetzt ganz kräftig dran, die Brut zu verdeckeln. Da wird so eine Schicht darüber getan. Und das Spannende, es ist nicht eine Wespe gleich Wespe. Also unser Hornissenbeauftragter, der kommt dann immer mit seiner Liste und mit der Lupe, damit er auch genau sieht, wie viele Punkte die da auf der Stirn haben, damit man die genau dann benennen kann. Also Natur heißt wirklich nicht nur Natur verbinden, sondern au Natur aushalten und nur mal beobachten. Die hat sich ein schönes Plätzlein ausgesucht hier beim Weinberg. Meistens ist ja auch Ruhe hier drin in der Hütte, ne? Ja. Ja, überhaupt ist hier sehr schön im Weinberg. Können wir grad mal rausschauen. Selbst wenn man sich mal nur unterstellt, allerschönste Aussicht. Hat was. So, gut, stoßen wir an. Dann freuen wir uns auf bessere Zeiten. Genau, auf schönes Wetter, aber nur die richtige Kleidung braucht man da und wir sind ja nicht aus Zucker. Und jetzt zur Brezel. Ah, ja. Bin im Brezelglück. Bis bald. Tschüss. Hey Leute, hat's euch gefallen? Dann gucket doch öfter mal in mein Kanal rei oder auf mei Homepage, do hat's so ganz nettes Programm. Bei uns is nämlich ebbes bodde.